Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6 y 45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaashi süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM, aka jamüin wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS indígena Anas Wayuu informa a sus afiliados que si has realizado movilidad al régimen contributivo como cotizante, tienes derecho al pago de licencia de maternidad, paternidad e incapacidad por enfermedad general. Conoce cómo radicar correctamente tus prestaciones económicas. Comunícate al celular 315 331 7007. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin jiakanairua wamaajanakana jüpüshua'ale, müin aka ju'wanajaale jukuaippa, ji'yataale maa'ulu yaa, ee'irakaainjana jia, awalaajüinjana jia. A'wanajaain tü jukuaippa jüpüla jükaaliijainjatüin wane'ewai jukua otta aapüneerü jümüin licencia de maternidad, eyüle jia, awalaajüneerü jümüin jiakana ashiikana, awalaajüneerü jümüin na ashiin jia jeemeraapa wane'ewai jukua otta müsia wanülüü eekai eein ne'e, awalaajünüsü jümüin müin aka juwalaajüle jiakana ju'wanajaale jukuaippa. Jütüjaainjatü aa'u jalainjatüin jikerotirüin tü karaloukta jüpülajatkat jaa'inrüin tüü. Juuniajapa sulu'u tü kachueerakat 315 331 7007. Tü EPSIkat Anas Wayuu, aa'inmajiraashii waya wapüshua'aya süpüla anaa. Jaa'inmajüin wa'alijuna laülaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Hoy es viernes 5 de septiembre y les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos saberes y recomendaciones para cuidar tu salud. Hoy vamos a conversar sobre un tema muy importante, la prevención del suicidio. Sabemos que hablar de salud mental puede ser difícil, pero es necesario para proteger la vida, aprender a reconocer las señales de alerta y saber dónde pedir ayuda. Para acompañarnos en esta conversación, contamos con la presencia de Lila Levete, psicóloga de la IPSI Ainmajaa Wayuu. Bienvenida. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, anayaawatse joolu'u so'u ka'ikat tüü saa'u jaapajüinjatüin tü pütchi sünain tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootookot sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u ka'ikat joo tüü, aashajaain joo soo'opünaa wane pütchi, nnojotsü ma'i e'nnaajünüin, nnojotsü süka apüleekai saa'in wapülee wayakana, wayuukana, jaa, jümüin alijuna, juwaralu'usü waneepia. Makat aka tü aapajirawaakat nikii, niyüülajaain wayuu, nüülaain wayuu, nü'iniraain wayuu, naa'inrüin süpüshua sünülia suicidio. Aashajaweeshii soo'opünaa naa'inmajaainjanain wane wayuu ayuuire tü nikiiru'ujutkat. Wane wayuu ayuuire nikiiru'ujut, nnojotsü pansaain süpüshua tü nukuaippakat, nnojotsü pansaain tü naa'inrakat, nnojotsü pansaain aka süpüshua. Aashajaainjana süka jamüin, ja'ijaasü watüjaainjatüin saa'u jamüinjatüin wakuaippa we'rüle wane wayuu, jamüin we'rüle nukuaippa sünain müin nia, o wapüshi, wachon, o wayakana yaa ne'e. Müinma'a anuu wamaa tü psicólogakat Lila Levete sulu'ujee tü IPS Ainmajaa Wayuu münakat. Anayaawatse saa'u waapüinjatüin jünüiki, saa'u watta'akat maalü. Muchas veces no se habla abiertamente del suicidio. ¿Por qué es importante poner este tema sobre la mesa y entender que hablar de ello también salva vidas? Nnojotsü ma'i waashajaain achiki tüü sünain jutatüin shia mayaa wapüleerua, süka jamüin kapüleesü naatawalüin tü nekiiru'ujutkat na wayuukana. ¿Jamüsü ja'ijaaka süpüla watüjaainjatüin ma'i saa'u joo maa'u tü yootookot süpüla wayaawatüinjatüin saa'u süpüla katüin so'u wayuu watüma? Buenos días, mi nombre es Lila Levet Vieco, soy psicóloga de profesión y actualmente me encuentro laborando en la IPSI Anas Wayuu, ubicada en el distrito de Riohacha. El día de hoy tengo el honor de acompañarlo en este espacio radial con un propósito muy especial, la conmemoración del Día Mundial para la Prevención del Suicidio, una fecha que nos invita a reflexionar profundamente sobre la importancia de la salud mental y del acompañamiento emocional en nuestras comunidades. Desde nuestra labor como profesionales de la salud y especialmente desde la psicología, buscamos generar conciencia, romper estigmas y promover espacios seguros donde todas las personas puedan sentirse escuchadas, comprendidas y apoyadas. Hablarlo y actuar de manera oportuna es importante porque el suicidio no es un tema aislado, es una realidad de salud pública que afecta a familias y comunidades. El silencio solo aumenta el riesgo, mientras que la información abre caminos de ayuda. Anuule sünüiki joo türa psicólogokat watta maalü, psicólogokat Lila. Shiimüin ja'ijaasü waashajaain süchiki türa aapajiraakat nikii wayuu, niyüülajaain wayuu. Wane yootoo, atüjaana aa'ut sünain shi'nnüin sulu'u kasa süpüshua, sulu'u türa kanüliakat salud pública münüin. Türa ayuuisü wayuu sütüma, ayuuisü nüpüshi wayuu, ayuuisü nukuaippa wayuu sütüma, ayuuisü niyalajee nüshi chi ashiikai, ayuuisü nüchooin sütüma. O naya nachonnikat, ayuuisü chi ashiikai, süpüshua wayuu ayuuisü. Süka jamüin, nnojotsü wayaawata aa'u türa wanülüükat jamakuaippa jia nikiiru'u wane wayuu, nikiiru'u wane jima'i, nikiiru'u wane majayüt. Atüjaa ne'e aa'u maalü we'rüinjatka shia, wantajatka aka saa'u, waashajaainjatka namaa. Suulia wa'yalajüinjanain ne'e süchikijee watüjaain saa'u wane kasa we'rüle. Shikaasa müinma yootoo, ne'e yootookai aka süchiki, shii'iree wayaawatüinjatüin saa'u, watüjaainjatüin saa'u. Otta müsia waa'inmajiraainjatüin nakuaippa na weinma'aliisekana, wachonniikanairua maa'ulu yaa, otta waküjamaatüinjatüin süchiki wayuulia naatachi ne'e, aliajee süpüla wakaaliijain naya na wayuukanairua. Un embarazo a temprana edad puede poner en riesgo tus sueños, tu salud física y tu bienestar emocional. Las niñas, niños y adolescentes no están preparados para asumir la responsabilidad de ser padres. En la Semana Andina de Prevención de Embarazos en Adolescentes, la EPS indígena Anas Wayuu te invita a conversar en familia, con respeto y claridad sobre los derechos, sexualidad y proyectos de vida. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu, vigilado Supersalud. Na jieyuukana ipuonnuukana maalü, türa nnojotsü süsa'wajaain tü kee'ireekat naa'in, nnojoleena anain. Ayuuisü waneepia na tepichikanairua sütüma, süka jamüin, nnojotsü kettaain nakuaippa süpüla müinjanain naya ashikai, kachooinjanain maa'u naya. So'u tü Semana Andina münakat, aa'inmajiraainjana juulia ipuonnua na jima'aliikana, na majayünnüükana otta na jima'aliikana suulia kachooin naya maalü. Jiakana eiyuukana, juunajirapa jüchonnii, jaashajaapa namaa, kojutujiraaiwa nakuaippa, kojutuiwa jiakana natüma. Tü sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu sünain jeenajirüin jia. Otta müsia anajüna aa'uchi waya sütüma alijuna laülaayuu. ¿Cuáles son las principales señales de alerta que nos pueden indicar que una persona está en riesgo de suicidio? Wane asakiraaka: jaralü ma'i sukuaippaka wayaawatüin saa'u wayuu ayuuire nikiirutmüin, aka naapainjachin nikii, niyüülajaainjachin süpüla maa akuaippa yaa, süpüla wayaawatüinjatüin saa'u. Jarat shia, jarat sukuaippaka? Algunas señales pueden ser cambios bruscos en el estado de ánimo, aislamiento social, hablar de querer morir o sentirse una carga, regalar objetos personales importantes, descuido en el higiene y pérdida de interés en actividades que antes disfrutabas. Es fundamental no ignorar estas manifestaciones. Anuule tü kasa jiyaawatüinjatkat aa'u, wayaawatüinjatkat wayakana, saashin joo türa psicólogokat. Jiiraka'ale sümüin nukuaippa wayuu, su'wanajaale tü nukuaippakat emetut, jashichire nia, nü'ülüjaale, wainmale kasa waya, naashajaale süchiki türa ouktaakat, ouktiraweechi taya. Otta müsia piiraka'ale sümüin tü kasa nükorolo aikat nüpüla, nüsülajüin sümüin eekai eein ne'e. Nnojotsü kachipünaain naa'in sünain kojutüin shia nümüin. Türa pi'rüle nia, nnojoishi o'oojüin, meisalajaainsai, wattalu'ushi, nnojoishi yootüin, masirajüinsai. Nnojotsü naa'inrüin tü naa'inrapü'ükat pi'rüin. A'wanajaasü nukuaippa, jamüshi cheerü müinjana jia, jümüin jümajayünnüse namüin, jiima'alise wane'ewai jukua. Je'ijaasü ma'i watüjaainjatüin saa'u türa nnojolüinjatüin woo'ulaain tü watüjaakat aa'u sünain nnojolüin naa'inpain wane wayuu, tü nnojotpü'ükat we'rüin naa'inrüin. Jashichire nia, nü'ülüjakuu nümüle, naa'inre kasa, otta aka jamüshi chi ayuulijatüin nikiiru'ujee türa müinjana jia. Ju'uniramaatüinjachi jiyaawatüin saa'u, asakiramaatüinjana jia nnojorule jütüjaain saa'u, jamüinjatü nukuaippa, ji'ipajee nakuaippa jüchonnii, jüsiipünuu, jüikeyuu, jiakana wane'ewai jukua, walemüyuukana. ¿Sabías que muchas enfermedades respiratorias y diarreicas agudas se pueden evitar desde casa? Lava muy bien las frutas y verduras, cocina completamente los alimentos y asegúrate de consumir agua potable. Ventila tu hogar, evita cambios bruscos de temperatura y mantén buena higiene. Con pequeños hábitos prevenimos enfermedades. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Pütüjaa aa'u tü wanülüükat jünainkat tü wososokot otta tü we'iijakat atüma wane'ewai wakua. Tü atüjaa saa'inmajünaa piichipa'ajee. Wuule jütüma jüpüshua'ale tü kasa jikakat je'itaakat juwaralu'u shiküin tü tepichikalüirua. Tü eküütkat jüpüshua'ale kerouse jütüma, süpülapünaa jikünüin otta müsia tü wüin asünakat a'lakajüneerü. Waawata jütüma jipiapa'a. Jo'otojoo jüpüshua eekat jüma'ana, ju'wanajaapa jüpüshua tü kasa eekat yaa jü'ünnaa. Wuule jipiapa'a wane'ewai jukua. Anasü tü müinka wulere jütüma, nnojoleena jia jooin süpüla wanülüü. Müsüjase'e maa'ulu yaa jünüiki jümüin tü EPSI kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii süpüla anaa. Jünaja'uchi waya alijuna laülaa. Cuando identificamos estas señales, ¿qué podemos hacer como familia, amigos o comunidad para brindar ese apoyo que se necesita? Müinka watüjaale naa'u na wayuu, ayu'müin we'rüin joo türa aküjünapakat achiki nümüin, jamüinjatü wakuaippa joo eekana apüshiikana o watünajutüin nia süpüla wakaaliijainjachin nia. Jamüinjatü wakuaippa ni'ipajee, jalainjachin nia wawate'erüin, jamüinjatü wakuaippa ji'ipajee tü we'rakat nünain chi wayuukai. Lo primero es escuchar sin juzgar, mostrar empatía y no dejar sola a la persona. También es clave acompañarla a buscar ayuda profesional en los servicios de salud y, si se trata de una urgencia, acudir de inmediato al hospital más cercano. Recordemos que pedir ayuda es un acto de valentía, no de debilidad. Anuu jünüiki tü doctorkat joo wamüin sa'wataka maa tü palajana, waapüinjatü nünüiki joo chi wayuukai tü jintutkat. Kasain waya tü juwaralu'uin achiki, kasain tü jikiiru'ukat achiki. Waikkalairüinjatü, aashajaainjana waya sümaa. Wee'iyatüinjatü jünain eein saalii wapüla sünain wakaaliijainjatüin shia, nnojolüin wa'ülüjainjanain jümüin, nnojolüin müsü pia mayaa, müsü maka pia wamüinjanain sümüin. Aa müinjana waya. Anainjatü wanüiki shi'ipajee tü wayuukat. Otta müsia wane kasa jülüjeeka ma'i waa'in wawate'eramaatüin tü jüla'umüin tü wayuu. Namüin na wayuu atüjakana süpüleerua türa wanülüü sulu'ujutkat shikii wane wayuu. Otta müsia ju'unirüinjatü jia'aya sulu'umüin türa e'reje'erüle pejekat jünain jüpüla ji'rajaanamaatüinjatüin, juwate'ennamaatüinjatüin müin aka ja'ijaale ma'i, mayeinre türa nikiiru'ujutkat maa'ulu, o nürütkaale süpüla türa aülawaakat, a'innirawaakat, wawate'eramaatüinjatüin maa'ulu yaa. Soto jaa'in müin aka wachuntulu'u na akaaliijaa, türa wane müle'u akaaliijaa, müle'u nümüin na wayuu, müin wapüshin, watünajunnu'u. Nnojoishii jia amalajaain süka tia, nnojo. Yalayatshii jia, kato'u wane wayuu jütüma eekai yüülain sulu'u nukuaippa. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'unnaa yaa. En la EPS indígena Anas Wayuu trabajamos por la salud integral de nuestras comunidades. Del 2 al 10 de septiembre se conmemora la Semana de Prevención del Suicidio, una oportunidad para reflexionar sobre la importancia de cuidar nuestra salud mental, reconocer señales de alerta y acompañar a quienes lo necesitan. Si tú o alguien cercano atraviesa una situación difícil, recuerda que no estás solo. Acude a tu centro de salud o busca apoyo en los canales de atención de la EPSI. Tü EPSI kat Anas Wayuu, a'yataasü sünain aa'inmajirawaa wakuaippa, otta a'yataasü süpüla eein jiakana wamaa wapüshua süpüla tü anaakat. So'u ka'ikat 2 nünainmüin 10 nükalia kashikai septiembre, ekeraajünajatü tü semaanakat soo'opünaa naa'inmajiraainjachin wayuu suulia pasiruawaa. Tü aapüsü jümüin jiyaawataiwa saa'u jikiiru'u wane'ewai jukua sünain ja'ijaain ma'i tü aa'inmajirawaakat, jaa'inmajiraainjatü tü jikiikat, tü kasa wekiiru'ukat, tü kasa sulu'ukat waa'in alatakat wekiiru'umüin, jüpüla jaa'inmajiirakaainjatüin sümüin jalia. Müinjana jia jütüjaale saa'u makat aka tü, tü ja'ijaasü jiakana otta wayakana, arütkaweeshii waya süpüla jiyaawatüinjatüin jaa'u joo tü kasa a'ttaakat wamüin, jütüjaa saa'u kapüleein shia. Tü, nnojotsü ne'e shiain arütkawaa sulu'umüin wane e'reje'ere, sümaa atüjawaa saa'u jalapünaainjanain wa'wataain kasa a'ttaain wamüin. Tü, jiyaawatüin saa'u jalainjanain jürütkaain sulu'upünaa tü EPSI kat Anas Wayuu. Muchas gracias a nuestra invitada Lila Levete, psicóloga de la IPSI Ainmajaa Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes de Olímpica Estéreo por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS Indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatse joolu'u jümüin jüpüshua'ale jia aapükana joo'opünaa türa akuaippaakat, wane akuaippa kapüleesü ma'i tü yüülakat akuaippa, türa ayuuliikat sulu'u ekiiyüü. Anayaawatse saa'u joo türa psicólogakat Lila Levete sulu'ujee türa e'reje'erüleekat Ainmajaa Wayuu. Anasü, talatshii waya sümaa saa'u süküjain joo tü jütüjakat, tü shiyaawatkat aa'u nünain wane wayuu ayuuire nikiiru'ujut. Jümüin jiakana wa'lemüyuu wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uuchitu'ujeenakot otta na chajanakana palaaima. Anayaawatse saa'u jaapajüin joo tü pütchikat so'u ka'ikat tü, watta'a maalü. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii waya wakuaippa jüpüla anaa.